Сара уахәдишангьы уахәама сҭамади Анцәа дхасҵон. Уаха сымҩашьан, сангыло Анцәа сумырган, уаха смырԥхашьаат ҳәа, жәытә ԥсуа абри амҳәақәа иамоуӡеит. Зыжәлар рыгәҭа иалагылаз, урҭ рымаҵ зуаз, ахара хәыцра злаз уаҩын Михаил Пиотр-иԥа Сангулиа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иара абизнес инапы алакын, Жәлар реизараҟны ддепутатын, Ауаажәларратә палата далахәылаҩын. Аԥсуа қыҭа ӷәӷәа Лыхны иалиааз, ԥсуа ҵасла иааӡаз уаҩны дыргәалашәоит иааигәаны дыздыруаз, аигәылареи аиҩызареи зыбжьаз иқыҭауаа рнаҩсангьы, Лыхны анҭыҵ дызбази дзаҳази зегьы. Анцәа илаиҵаз иузимхӡом ауаҩы, зегьы рзыҳәан дааигәаны дыҟан. Кыр уаргәаҟуама, угәабзиара шԥаҟоу ҳәа, саргьы хәыҷык сыԥсыҽын агәабзиара аганахь. Угәы ԥумжәалан ҳәа арахь дсабжьон. Жәлак ҳхымызт, са сшәыџьбан, иара дсангәылиан. Сара Сангәылиаа рыҳ уоуп ҳәа иасҳәон, аччара ада, забатәи ҳауи аҳ иҳәон, иара ус ҳахәмаруан. Игәы ԥымҵәаӡакәа иахьа хәлаанӡа аӡәы дицхраарын. Ичмазаҩыз, агьи даҽа уск иақәшәаз аума, сара убри ауаҩԥс иҿы инеины мап зцәикхьаз ҳәа аӡәгьы дсыздырӡом. Убри сара аханатә уамашәа избон. Нас аӡәы ахәшәтәырҭахь ддәықәсҵеит ҳәа аҩны дтәаӡомызт, ма уа дишьҭаланы дцон, уи Краснодар, уи Москва, уи Шәача. Шәача хазы ауада ыҟан дзгәыӷхьоз, Аԥснынтәи иахьышьҭарҵоз, саргьы ҩынтәҟа сақәшәахьан. Иара иаҟала абри абас ирымҳәои, аиҳабгьы дизааигәаны, аиҵбгьы дизааигәаны, хабалагь абри раԥхьа иргылан имаз абри Аԥсны аинтересқәа. Уи анҭыҵгьы, аҩныҵҟагьы, ақыҭа аинтерес, араион аинтерес, Аԥсны аинтерес, убри иаргьы дтәаӡомызт, ҳаргьы атәаха ҳаиҭаӡомызт, усҟаара енергиала дазнеиуан. Акрызҵазкуа акы акәны иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ашҟа иқыҭауаа рҿынтәи хынтә агәрагара ахьиоуз. Идыруп, ахьӡ бзиа арҳара мариам, иаҳагьы иуадаҩуп уи аныҟәгара. Ари зылзыршаз уаҩны дрыԥхьаӡоит, убри ала дагьыргәаладыршәоит Михаил Сангулиа. Дтәаны, ишьамхқәа еиқәыршәны дтәаны, ихы ныҟәигоз аҩныҟа џьарантәи иҟан, аха уи иҩыза ҟаиҵо са изымбеит. Аԥсуак дшынхо дынхар акәын. Абра десынк аџьықәреи леиҵон, десынк аџьықәреи. Аџьықәреи илеиҵо ҳауҿугьы арҵәыгақәа аахәаны егьи иеиҭаӡомызт. Иара ус ишыцқьоу, аџьықәреи шыцқьоу, убас еиҭеиглон. Иԥҳә ыҟан, 12 хы арахә иман. Иахьагьы иҟоуп рыцҳа, ажәқәа ирыцҳашьаны иқәыргаӡом. Уара иалухыр, убасҟатәи аџьабаа зубарбои, ашьхақәа нҵаны иман. Нас ашьхақәа рԥсы хәыҷык здыруа дгьоуп, ҳаидгыланы еицгәаҳҭаланы иоуп. Изхысҳәаауа, абри ақыҭа ԥсҭазаараҿы цәгьала бзиа ибон, ара дыҟазар акәын. Ма лопатк икыр акәын, ма иахьӡу, мандариник иҽар акәын. Ажь еилахрума, ани? Ауаа ӡеиқәа ирхылҵыз, иӡырҩуаз иара ус дыҟан, абри сара изҳәо ауахәамаҟны иҟоу, ауахәама ацхыраара иаҭахи ҳәа азҵаара иаԥхьа иқәиргылон. Изакәызаалак ус иаҳаз, иибаз давсӡомызт. Иара иԥсы ахьынӡаҭаз дызҿыз ацхыраара. Иара ус иҟан, иашьагьы ус дыҟан, иара иабгьы ус дыҟан. Ҳаицхыраауа ҳазегьы, ҿырԥшыганы Лыхны аҷкәынцәа иҟарҵо еиԥш, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, Мықәума, Елырума, хабалагьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, ҿырԥшыганы иҟало Анцәа иҟаиҵааит. Миша иара аишәа ныҟәгара инаркны ацәажәара рацәак бзиа ибаӡомызт. Есымша еиҳарак ибжьы мыргаӡакәа аусқәа рацәаны иҟаиҵон, иара убри ала акәын иара Миша иуаҩра дугьы злалдыршаз, избан акәзар, зажәа рацәоу ауаа иакәымзт, ирамхаҳәоит Миша ииҳәоз. Есымша ираӡаны, есымша ишәаны, икапанны иҟаиҵон. Миша амалгьы иман, ашьалгьы иман, аха имал имацара изтәыз иакәӡамызт. Имал шаны, ацхыраара зҭахыз зегьы дрыдгылаҩын. Уи нас аҳәынҭқарра алшарақәагьы аныҟала, хәыҷык аҳәынҭқарра ауаа ичмазцәа ирыцхраауа иалагеит, аха аԥхьа аҳәынҭқарра ароль назыгӡоз Миша иакәын. Ҳаигәылацәа убра ҳцәагәарақәа еилаҭәон. Абри агәашәаҿы иаанеилыгон ачымазцәа, амамзаара ихҟьаны. Са исымбаӡакәны шаҟаҩ ааины ицахьаз Анцәа идырын. Абас ачымазцәа, ох, агәаҟрақәа инҭагылаз рыцҳа, машьына илақәыртәаны иманы дцаны, Шәача игон, Краснодар игатәызгьы дигон, Москваҟа ицоз урҭ Ари ԥарала еиқәиршәон, акы, ҩба, уи аҭахқәаз адокументқәа рацәаӡаны иаҭахын, ибарҭан анхацәа рыцҳақәа џьоукы-џьоукы шаҟаҩ рыԥсы еиқәдырхаз иахьагьы иаргьы. Уи ашәҟәы иануҵозар сыздыруам шаҟаҩ ыҟоу. Рызынтәи убас зны-зынла иҟалалон, ацәгьа абзиа ҳахнио, абри дызусҭада иҳәон, иааҩуан, иухьша ҳахьаат ҳәа аԥсшәа ирҳәон. Дызҭахыз издырӡомызт иара, издырӡомызт, избан акәзар, игәалашәаӡомызт. Исгәалашәоит, ауада ҳара ҳаҟоуп иаргьы саргьы, нас ашьыбжьон амла ҳакын, егьин убра џьара пончикқәак лҭиуан ԥҳәыск. Ҳнеин апончик ахә шәо, аат, иҟоуҵо закәи апончик, закәи зыхә ушәо? Уара сара исзуухьоу, уара ар сыҷкәын деиқәырханы, деиқәырханы иахьа аҩны дсымоуп. Рызынтәык уара иубзоуроуп. Саҭамзааит, аха иахьа иҭацәашәа сзымдырӡеит, иаҳан ашьҭахь лыжәлагьы анылҳәа, акы сгәалашәақәоит, аха исгәалашәаӡом иҳәеит. Изхысҳәаауа, уажәы ас иануҳәақәогьы имариоуп, егьоуп, аха ауамақәа рхаргеит абарҭ аҷкәынцәа, ауама рхаргеит иашьагьы иаргьы. Шәача иҟоу аидгылараҿы Михаил иҭоурых анаҳҳәо даҳгәаламшәар ҟалом иара иашьа еиҳабы Борис Пиотр-иԥа. Валери Барцыц Шәача ақалақь аҟны аԥсуааи адыгақәеи реидгыла далахәылаҩуп. Асовет аамҭақәа рзы уи аидгыла аԥсуа хәҭа еиҳабыс иалырхыз Михаил Сангәлиа иашьеиҳабы Борис Пиотр-иԥа иакәын. Иара Шәача ауараш зауад аҟны аус иуан. Аибашьра ианалага даара акрызхызгаз иоуп Борис Пиотр-иԥа. Аԥснынтә иаарышьҭыз иара еивагыланы, ҳаргьы ҳныдыдгыланы иаарыцҳауаз аус дуқәа ишалҳаршоз ала ҳаҿын. Аха харак имгакәа аибашьра анынҵәа, шықәсыкгьы мҵит, ҳзымгәыӷӡоз Борис Пиотр-иԥа адунеи иԥсахит. Убри иусқәа, игәы иҭаз иусқәа арҿиара азыҳәаны, аҟаҵара азыҳәаны Михаил Пиотр-иԥа абрахь диасит. Аусура далагеит ауарашҭыжьырҭа азауад еиҳабыс. Уи уаанӡагьы даҳдыруан, иҟазшьагьы ҳдыруан, есымша дҳадгылазшәа дааҳалагылт. Ус аԥшь мҽыша арахь даауан, ара агәылара, ацәгьа абзиа акы дахны ҳамуӡацызт. Шьурбеи Аџьбеи Михаил Сангәлиеи еигәылацәан, иааидкыланы иуҳәозар, 45 шықәса раҟара аиҩызара рыбжьан. Иҟазшьала ҳаиқәшәо сыздыруам, аха ихада абри даандаз, нас ари дабаҟоу ҳәагьы зны-зынла дансазҵаауаз ыҟан. Абас хәыҷы-хәыҷла ҳаишьцылон, иаргьы саргьы аҵыхәтәан убас ҳҟалеит, ҽнак ҳаибамбар ҟамло. Уи нас иара иҩызара ныҟәгашьа, идунеихәаԥшышьагьы кылашәашаз уи. Шәача имаз ихьӡаз рызегьы Шәача акәын иахьыҟаз. Уи аибашьра ашьҭахь уи имаз ихьӡаз ҳәа итәым ҳәынҭқаррамзи, аамҭақәа шыҟамзи, асовет ҳәынҭқарра еилабгеит, досу уаҳа асахьа ҳаинеимыркуазар, ауараш зауад имхра иалагеит. Имызхуазгьы убригьы уажәшьҭа аҳәарақәа еилаҳхуеит, аха убри имхра иалагаз урҭ амалакрыфацәа, ус срышьҭоуп сара, убрагьы аԥсуаагьы алахәын. Иара аӡәк заҵәык дырҿагылт, избанзар иашьа ихәыҷқәа иара ибарақәхеит, иара ихәыҷқәа, иҭаацәа, ҩ-ҭаацәарак ныҟәгатәын, имаз ихьӡаз уи уара агәаӷьра имаз убасҟан иааирԥшит. Дуаҩразын цәгьала, аха иахьхамуаз ахьаҭахыз, ахаҵара ахьаҭахыз, шьҭахьҟа ацара закәыз издырӡомызт. Абри иашьа зегь ҳазқәгәыӷуаз адунеи аниԥсах, уи аибашьра ашьҭахьҵәҟьа. Аибашьра ашьҭахьҵәҟьа. 45 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵны, ну, ақыҭа зегьы аҵәуара иаҿын убасҟан. Миша аиқәаҵәа, амаҭәа еиқәаҵәа ишәимхӡеит. Уигь аныҟәгара ус имариаӡам, амаҭәа еиқәаҵәа ушәҵаны аԥсуа ҵас ахымҩаԥгашьа зынӡа даҽакуп, убри апату ҟаиҵеит, ус иҵаулоу аԥсуамзар уи изыҟаҵаӡом. Аибашьра ашьҭахь ижәдыруеит Аԥсны аамҭа зеиԥшраз, аҳәаа зны иадыркуан, зны иадыртуан, ацара-аара каамеҭла иҟан, иара ицәгьан, аха ус иҟазаргьы, акы зҭахыз, агәаҟра иақәшәаны иҟаз усҟантәи аамҭа аҳәаа иахысны иаауан. Усҟан азауад аҿы, ауараш ахьҭрыжьуаз азауад аҿы аԥсуаа рштаб ыҟан. Абжаҩык Аԥсынра ирдыруан убра ҳаштаб шыҟаз, ишиашаз убра иаауан. Михаил Пиотр-иԥа аӡәымзарак аӡәы дзакәызаалакгьы, дызусҭазаалакгьы, илшоз ала мап рцәимкит. Ауаажәлар аполитикатә усзуҩы, Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Апарламент аԥшьбатәи, ахәбатәи, афбатәи ааԥхьарақәа рдепутат Михаил Сангәлиа инапы злакыз аусқәа рымҽхак акырӡа иҭбаан, иҵаулан, урҭ агәыҳалалратә ҟазшьа змаз усқәан. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, иара дыззааԥсоз иқыҭауаа ракәын. Лыхнытәи абжьаратәи ашкол анапхгаҩы Изольда Чычба лажәақәа рыла, дыҟамзар ҟалап рҵаҩык, мамзаргьы ашкол иҭаз ҵаҩык, Михаил Сангәлиа зџьабаа идмыз. Иара уи адагьы, иара аира аныҟала Лыхны, усҟангьы аҭаацәа рҿы агәырӷьара ахьыҟаз, уаагьы ацхыраара ҟаиҵон. Уи шықәсык акәым, ҩышықәса ракәым. Иара депутатс даныҟамзгьы инаркны уи изы ацхыраара ҟаиҵон. Аҭаацәа ҭбаа ахьыҟаз ахәыҷқәа, аҭаацәа ирцәыуадаҩын, ахәыҷқәа аҩны иаанымгыларазы ҳәа, ҟәрышь азыҳәан иуадаҩыз зегьы дрыцхраауан. Иара уи адагьы ҷыдала абри ашкол афонд азыҳәа ирку-иршьҭоу, арҵаҩцәа азыҳәа уигьы ԥарала ацхыраара ҟаиҵон. Иааԥсара дууп. Хаҭала исҳәозар, абри ҳашкол Лыхнытәи аиҭашьақәыргылара аҭахын, аха нас алшара ыҟамызт, уҩыза, аха иара ибзоурала аинвестициатә программа ахьыҟаз убра иҭагаланы иҟарҵеит. Михаил Сангәлиа иҩызцәеи иқәлацәеи ргәалашәарақәа рыла, иарбан аамҭазаалак азы агәыбылра злаз, згәы ҭбааз, зыхшыҩ цҳафыруаз ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа дреиуан. Убри аибашьра анцоз акәылӡы техника рызӡындагьы абылтәы, иашьагьы иаргьы ирыларшәны, 40% абылтәы Аԥсныҟа иаазгаз дара роуп. Иашьагьы иаргьы. Аибашьра анцозгьы, Гагра ахы инақәиҭыртәны инаркны, ашколқәа аусура иалагеит Гәдоуҭа араион. Ҳарҭ, сара рҵаҩыс ус зуан, арҵаҩцәа хәыда-ԥсыда ус руан. Аҵыхәтәаны уас ирыӡбеит абарҭ анацәа, абацәа реилазаара, давайте ҳарҭ ацхыраара ҟаҳҵап рҳәан, аԥара ашәара иалагеит. Убри Лыхны ашкол аҿы, Лыхны школк ыҟоуп. Аџьамҷыгратәи ашкол ыҟоуп, Лыхнытәи ашкол ыҟоуп, егьи Бамборатәи ашкол. Абарҭ ашколк рҿы имчымхоз ахәыҷқәа рызынтәык рыхәра иакәын изшәоз. Убри ҩышықәса инареиҳаны иара ишәеит. Уи азмырхаӡакәан ашкол аҿы ҩба-хԥа уада абра ацентр аҿы аремонтқәа ҟаиҵеит ихатә ԥарала. Егьи ахан аҿы инеиҵыхны ахәыҷқәа рзыҳәан аспортзал дуӡӡа аремонт ҟаҵаны, ну, зегьы аҭагылазаашьа бзиақәа азԥиҵеит. Иара аполитикаҿы дааин дааҳалагылаанӡагьы абизнес аҿы инапы алакын, иагьиқәҿиеит. Амал змаз уаҩын, аха амал ҵәахны имаӡамызт, ауаа рзы, цхыраара зҭахыз, иҭахаз рҭаацәа даара дрыцхраауан, аӡәы дычмазаҩума, баша џьара ҟәрышь имҭаӡакәан, дицны дцаны, ичымазаҩ далырганы иааигәаз дреиуан. Изымдыруаз ауаагьы изнеиуан. Акьыԥхь аҿы акы аҭахума, амца акы аҭахума, абааԥс, Миша, анырҳәалак, мап кышьа имаӡамызт. Изхысҳәааз, хынтә абра Лыхны ақыҭа депутатс далырхит, даԥсаҵәҟьаны. Ари ажәлар рҿы пату иқәын, иара дызхылҵызгьы пату рықәын. Аха иара иҟазшьала аполитикаҿы ҿыц иааиз, ари сызиҿыцуп мҳәаӡакәан, дааижьҭеи аполитика далагылазшәа, убас аԥсуаа ҳзинқәа зыхьчоз дреиуан. Михаил Пиотр-иԥа иҩызцәа ргәалашәарақәа рыла, аполитика аус дазхьаауамызт, дашьҭаӡамызт. Адепутатра иқыҭауаа ианидыргала, азныказы ирҳәаз хеимҵеит, илафыз џьишьеит, аха нас хәыҷы-хәыҷла дазааргеит. Усҟантәи аамҭазы апарламент иара ус аиҳабыраҿы дызҿыԥшышаз, аԥышәа змаз аполитикцәа хатәрақәа реиԥш, иҟан раԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵозгьы. Апарламент аҿы аусура азыҳәан уи уаҳәашьагьы аҭахым, егьиуми, иара дхәыҷӡаны дымнеиӡеит, иара иидыршаз индырхьаз акәын. Уа аполитикцәа дуқәа ыҟан, аус руан убасҟан, дызҿыԥшышаз, машәыртәы драхцәажәон, рхымҩаԥгашьагьы. Иара усҟан спикерс дыҟан Ашәба Нугзар, егьи Цыгәба Виачеслав Михаил-иԥа, ааи, арҭ ауаа дуқәа, арҭ ирымбацыз, иныҟәыргахьаз уи асовет аамҭазы, аԥышәа дуӡӡа змақәаз, иҟан адепутатцәа бзиақәа, убасҟан аҩызцәа ҳаишьҭихқәаз рацәоуп убасҟан. Убасҟан раԥхьа дгылан Вова Начач, уи цәгьала пату иқәиҵон. Беслан Џьопуа, иахьа министрс иҳамоу. Убас иҟалеит, абрахь аделегациа цон Ҭырқәтәылаҟа. Убасҟан иахьатәи ҳапрезидент акультура министрс дыҟан. Убри аделегациа далахәын. Еизааигәаны уамак еибыздырӡомызт. Данааи, убри итәы акәын ииҳәоз зегьы. Аԥсуа политикатә усзуҩы, 2002 шықәса инаркны 2012 шықәсанӡа Жәлар Реизара аиҳабыс иҟаз Нугзар Ашәбеи, ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩы Виачеслав Цыгәбеи иргәаладыршәоит аԥсҭазаараҿы аҩызара, ақәлара ныҟәызгоз Михаил Сангәлиеи дареи русеицуратәы. Миша аполитика даҿыцны дҳалагылеит. Ҳара ажьрацәарагьы ҳабжьоуп, аха еиҳарак ҳаиҩызцәоуп. Апарламент аҿы 10 шықәса аус еицаҳуан. Ҿыцны данааи, дааҳалагылт, азҵаарақәа зегьы идыруашәа иҽыҟаимҵаӡеит. Хара дхәыцны, ииҳәоз ажәа узахымԥо, аԥсуара иақәнаго, аԥсуара ақәԥара даҭахызгьы ахаҵара злаз иреиуаз аӡә иакәын. Ус агәаанагара аан Озган дуӡӡа ԥсахрада ҳәа. Аха арҭ Озгани Мишеи сареи еидыскыларц сҭахӡам. Миша данааи инаркны, иқыҭанхацәа роума, иусушьоума, акгьы, ак имышьҭӡеит. Сара еиҭах исҳәоит, урҭ еидкыланы исыԥхьаӡар сҭахӡам. Озган уи даҽа тәы политика уаҩын даагылазаргьы, аха абри Миша, абри иҭынчрала, иҟәышрала, иҵауларала, есымша аҳәынҭқарра уаҩы даагылазар, дхәыҷы даагылазар, аҳәынҭқарра усқәа ирҿыз еиԥш, абасала ихы ааирԥшуан есымшагьы. Нас апарламент нас хәыҷык аусқәа ус харантә уахьахәаԥшуа имариоушәа убоит, аха апарламент аҿы еизо, еидгылоу аколлектив кны иҟаӡам адунеи ахаан. Аха апарламент аҿы ианыҟоу хәҩык роума, быжьҩык роума ахатәрақәа, Миша еиԥш иҟоу, сара ус сгәы иаанагоит уи апарламент шьақәгылоуп ҳәа. Аԥсны апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс иҟаз Оҭар Ҵәыџьба иажәақәа рыла, Михаил Сангәлиеи иареи Жәлар реизараҟны еиқәшәаанӡагьы еибадыруан, аха иааигәаҵәҟьаны дахьидырыз апарламент аҟноуп, хәышықәса аус еицыруеит. Миша сара дшыздыруа абыржәы зегь дырзымдыруазар ҟалап. Иламыс, ипату инапы иқәыргылан. Убри аҩыза ааура ааирԥшуан уанидтәалак, абри абатареика аԥш азариадка соуан, аиаша уҳәап. Аџьабаа дуӡӡа ибон, зегьы рзыҳәан дааигәан. Абри апарламент, ну, аиларатә аҟны, апарламент аҟны ус хәыҷык апроблемақәагьы цәырҵуан. Миша шықәса, ҩышықәса рыла деиҳабын са сеиҵкьыс. Ииҳәоз ажәа ԥҟан. Абри апроблема ҟамларц азыҳәан. Дыбжьацәажәон, уара закә группак ҟаҳҵап, фракциак ҟаҳҵап, абрахь уалалар, анахь уалалар ҳәа аҷкәынцәа ианиарҳәалак, дыччаны иҳәон: са сфракциагьы Аԥсынра азыҳәан ауп ара сзааз, азакәан ажәлар рзыҳәан аус ауа, убри азыҳәан ауп сзааз, иахьиашоу убра сыҟоуп, иҳәон иара есқьынагь. Михаил Сангәлиа ишьҭа ӷәӷәаны иаанижьит азакәанԥҵаратә ус аҟны. Убас апарламент аԥшьбатәи ааԥхьараҟны иара атәылахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи акомитет далахәны аус рыдиулеит еиуеиԥшым анорматив-зинтә актқәа. Урҭ рызкын аибашьра аветеранцәа, арра амаҵзура, ахыхьчареи ашәарҭадареи рызҵаарақәа. Анаҩс, иара уи апарламенттә комитет аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс даныҟала, убри ахырхарҭала аҳәынҭқарратә политика аиҿкаара ҳәа ақәызҵоз дыруаӡәкхеит. Убри аан еснагь гәыҵхас иман иқыҭа гәакьа Лыхны, ақыҭауаа рыцәгьа, рыбзиа. Дахьнеиуазаалакгьы иҿахәы ылҵуан, ииҳәоз ылҵуан, депутатк иаҳасабала иқыҭахь есқьынагьы дыԥшын. Иара инаҷыданы, убас еиԥш иара уаҩышьас иман, ҟазшьас иман, абри аибашьра ду иаҳцәалаӡаз ауаа ианакәызаалакгьы иара хьаас иман. Убарҭ иалҵыз, иаҳцәцаз аҷкәынцәа рҭаацәа рыхьӡала иара дызҿыз аус, агуманитартә цхыраара, ҩ-машьынак, абас еиԥш амашьына дуқәа рыла ацхыраара Лыхнашҭа иааганы зегьы ириҭон. Есҩаш Михаил Пиотр-иԥа ақыҭа актив ааидкыланы дрылацәажәаны, иҟоу-иану аарзеиҭамҳәакәа, иҳагу-иҳабзоу амҩа иқәимҵакәа дунеихаан уи ҟалашьа амаӡамызт. Иашоуп, ақыҭа дуу ахьыҟоу, ианакәызаалак аинҟьа-иныррақәа ҟалоит, ана цәгьара ҟалоит, ара цәгьара ҟалоит, џьара ак ҟалоит, иахьыкәзаалак иара есқьынагьы зегь раԥхьа дгылан. Абыргцәа рхеилак ахьӡала сара исҳәарц исҭаху, уи иара асовет даламзаргьы, депутатк иаҳасабала есқьынагьы ҳаԥхьа днагыланы дахьнеиз аус аҭыԥ иқәимҵакәа гьежьышьа ҳамаӡамызт. Сгәалашәоит, хәылбыҽханк, ихәылбыҽхан, Аҟәантә данлеиуаз, нас ара апарламент аҿы, араион аҿы данкыдгылон, иҟои, шәызҿи, ишәымеи, шәахәҭеи ҳәа ҳаизҵаауан. Абас асааҭ 7-и бжаки ҟалахьан, нас дааин, ҳазцәажәоз акәымкәа, маҷк иқәрагьы неихьан, инвалидк лаба кны дааҩналт, ахәашан, нас шьҭа илаӷырӡқәа аауеит, смоҭа дысцәыԥсоит, ацхыраара сҭахуп, абыржәы Аҟәантә дааргоит, Дагомысҟа дрымгар ҟалаӡом, ҳаилахоуп, нас ацхыраара сҭахуп, иҳәеит. Ахәаш, нас абиуџьет алагьы ацхыраара уҵар уҭахызаргьы, иауӡом. Иаразнак ижәлагьы издыруам, ихьӡгьы издыруам, дусҭагьы издыруам, ани, нас, ииҭахыз зегьы инацҵангьы ииҭан, дцеит. Мчыбжьык аҟара анҵы, иара ус еиқәшәаны иҟалеит, даҽазнык абас хәылбыҽхан иҭарагь дааит иара абри. Дааит, иҭабуп, иҳәеит, смаҭа деиқәшәырхеит, деиқәурхеит, иҳәеит. Шәа ишәызкны, нас, чеиџьыкакгьы ҟасҵароуп. Изхысҳәаауа, ари знык акәӡам, ари ҩынтә акәӡам, ари хынтә акәӡам. Иара убас Михаил Сангулиа иҽааирԥшит жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи изыҟазаашьақәеи ркомитет аҟны. Уи Аԥсни Алада Уаԥстәылеи Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликеи жәлар реизарақәа русеицура иазкын. Уи адагьы Михаил Сангулиа 2010 шықәсазы Аԥсны азакәанԥҵаҩцәа дырхаҭарнакны ареспублика аделегациа далахәны дыҟан Никарагуеи Венесуелеи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Сергеи Багаԥшь зхадараҿы дыҟаз агәыԥ раԥхьатәи официалтә ныҟәараан. Убрахь Хабалагьы аҷкәынцәа ицқәа зегьы ари анаагьы аҳәара иаҿын, уара, шьҭа избаҟаҳҵо, ҳахьынӡаицаз унапы ҳақәыргылар ҳәа убон, шьҭа избаҟаҳҵо ҳәа. Убас иара Багаԥшь ихаҭа, сара уи Багаԥшь идтәалан, сеиқәнысмааит, аха ииҳәоз. Нас иԥшуҟа ахацәа уцны уахьцозаалак егьырҭ уԥхашьома. Аҭуџьар дҳамоуп, аҭуџьар ҳадгьылаҭхон. Абри усҟан исгәалашәаз, абри Лыхны ҳан ду ҩымҭ-хынтә иаҳҳәахьеит, аха ақәа кылҩрны ицон. Ари асовет аамҭазыҳәа 3 миллионк аԥара ақәдырҵеит, индыргылозар, 3 миллионк аԥара иахьатәи угозар, 300 миллионк еиҳауп. Усгьы миллиардк аҟынӡа ицозаалак. Уара, иҩыза ахан ибго иалагт, шьҭа ақәа кылҩрны ицо иалагеит. Багаԥшь рыцҳа даан Лыхны дцәажәоит, абри, иҳәеит, шәдепутат уаҳа ҭыԥ аасимҭт, иҳәеит, абри ухыброуп, ухыброуп ҳәа сикит, иҳәеит. Урслион ихгәасҭаз аиашаҵәҟьа, иҳәеит, ари хыбтәуп, ари аҩыза амазара аԥхасҭатәыр ҟалаӡом ҳәа. Уи Миша ибзоурала ауп изырхыбыз. 2017 шықәсазы Михаил Сангулиа Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс далхын. Миша драцәажәар илшон аҳәынҭқарра аполитика уаа дуқәа реиԥш, ус егьырҭ ауаагьы. Нас, иҟами, нас, аԥсҭазаара аԥсҭазаароуп, ажәлар жәларуп, ажәлар аҿы иҟам аӡәгьы дыҟаӡам. Аӡәы ихы даҽакахьы ихазар ҟалоит, аха Миша урҭгьы данрацәа, убарҭ рбызшәагьы бзианы идыруан. Михаил Сангулиа апарламент асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиарахьчареи адемографиеи ркомитети, иара убас акультуреи аҿареи аспорти ркомитет аҟны аус иуит, иара Ауаажәларратә палатагьы далахәын. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иусутәқәа шырацәазгьы, Михаил Сангулиа ахӡыргара дашьҭамызт, иажәа рацәамкәа иус наӡан, ҩныҵҟала иҳаракыз уаҩын, еицҿакны ирҳәоит дыздыруаз. Абри ахӡыргара ҳауҿу, уара уи аӡәы уицхрааит, абри аӡәы дицхрааит ҳәа уҿыцәшәаны иҟалар, иаҳар игәы иалсуан, ишԥныҳәа сҳәеит уи. Уи ҳәатәыс аӡәы иуиҭам, иалырхыз изхоу ҳәа сара уи сҭахӡам. Абасҟатәи аџьабаа иба, абасҟатәи ацхыраара иҟаиҵаз, дарбанзаалак аӡәы сицхрааит, исылшаз абриоуп ҳәа аӡәы иҿы иҭыхны имҳәацызт. Издыруада аҷкәынцәа, иалаҟәынгьы иҟоуп. Иара иҟынӡа имнеи зегьы иҟарҵот, абарҭ иҟарҵот ҳәа аӡәык-ҩыџьак рҟынтә исаҳаит акәымзар, уаҳа исмаҳацызт, иҟоуп аҷкәынцәа бзиақәа убри ҟазҵо. Иара иҩызцәа роуп, рылас-ылас иааилоит, ҳаиқәшәалоит, уажә ихьӡ-ижәла сҳәар игәы иалсуа, игәы иалсуа рыҽԥныҳәаны исиҭоит. Адепутат зусҭазаалак инеиуа, ихатә интерес аԥхьа имыргылакәа, ажәлар рзыҳәан данхәыц, рызынтәык ҟалоит, иара иусгьы иҳаиԥшӡахоит. Шәызынтәык еицыжәдыроуп, Аԥсны акала хәыҷык ҳалашьцылахьгьы ҳҟалан, иахьа Аԥсны ихагылоугьы ус акәым, ас акәым ҳәа зныкәым, ҩынтәгьы уи аҩызагьы ҳақәшәахьеит. Уигьы аҵыхәаԥҵәатәуп. Аха убри рызынтәыкгьы аԥхьаҟа ҳагаӡом, аҵаҟоуп ҳахаго, ҳҭанархотәуп акәымзар, уара, аҳәынҭқарра дуқәа рҿы ианыҟалалакгьы переворотк анырҳәалак иаарымԥшшоит рызынтәыкгьы. Ҳара ҳмаҷуп, иаҳа иӷәӷәаны иҳалсуп убри аҩыза. Апремьер-министрцәа сыԥсыкала хҩык-ԥшьҩык ҳаԥсахуан, иахьа акы уиацәажәоит, унеин аӡәы уиацәажәоит, уара абааԥсы, абра Лыхны ирыгу, убри абас акы ҳәа. Уи сара аӡәы ихаратәы ҳәа исҳәаӡом, ҳара ҳазынтәагь ҳауп изхароу, ҳа ҳаԥсуаа ҳауп иҟазҵо, аӡәы иаҳзимуӡеит. Уара аӡәы уиацәажәаны иаауӡбаз рызынтәагьы, уаҵәы иара уароу унаскьа ҳәан даҽаӡә даарган, аҳа, нас уи иҭынчу рызынтәагь ыҟоуп, ами ҳазхьымӡаз азоуп убри изысҳәо, убриоуп изыхҟьа. Архивтә видеонҵамҭак аҿы Михаил Сангулиа иҳәоит, ажәа ԥшӡақәа, ажәа ҟәазқәа рцынхәрас, иара ииҭахҵәҟьоу, дзышьҭоу џьара иалкаау уск аҟаҵароуп. Иара иазгәеиҭеит уи иаҳа ишизымариоу. Иҟасҵаз ахәыҷы аасҭа исзыҟамҵаз ауп сгәы иалоу ҳәагьы нациҵеит. Ари анҵамҭа ҟаҵан хынтәны адепутатра ныҟәганы, имаҵура шьҭаҵаны иқыҭауааи иареи реиқәшәараан. Усҟан ҩыџьа лхаа рҵеицәа адепутатрахь икандидатцәаны иқәгылан. Михаил Сангәлиа еиҳабык иаҳасаб ала иусуратәи, иԥсҭазааратәи ԥышәеи урҭ ирыцеиҩшо дрылабжьеит. Адирахь исылымшаз убри иҵегь аҷкәынцәа хьӡонцәа иҟаиҵеит, иҟасҵаз ахәҷы гәыкала иҟасҵеит, гәыкала, уаанӡагьы депутатра аҟынӡагьы шәганаҿ сгылан, сшәыдгылан, иахьа депутатрагьы нҵәеит ҳәа, ну, Анцәа исаҭәеишьо сыԥсы ахьынӡаҭоу шәганаҿы сыҟоуп, абра сыҟоуп, са слыхнытәуп, уаҳа џьара царҭа сымаӡам. Иҭабуп даараӡа, иахьа абра иҟоу шәымацара шәакәӡам, Лыхнаа зегьы срыкәыхшоуп, иҭабуп, иҭабуп, иҭабуп. Абар рҩыџьагьы, рҩыџьагьы сашьцәа роуп. Аҷкәынцәа ҵеи бзиа роуп рҩыџьагьы. Сара аӡә далхны, аӡә дыҩскьаганы, дунеихаан уи аҩыза схы иақәнасмыргаӡац, егьысҳәарангьы сааӡом. Сара зынӡагь ус сҳәон. Уара, сара 15 шықәса сырчҳаит Лыхнаа. Са саамышьҭахь сара исҭаху абри дааины абра даҳлагалт ҳәа сара аӡәы исызиаҳәаӡом лыхнытәик. Уи анысҳәогьы, нас дара еилысхыр акәхо, ари иаҳа дысҭахуп, ари иаҳа дысҭахуп ҳәа, уи аҩыза схы иақәнасыргаӡом, Лыхнаа рус дара ирдыруеит, Лыхнаа далырхуеит ҳәа, убри ада ажәак са исымҳәаӡеит. Акы заҵәык сызларыҳәо, убас иҟан аамҭа, шәызегь ижәдыруа, хымз-ԥшьымз инаҳгаӡом, ажәлар еиҿаргыланы, ажәлар еизганы, абыржәы ашьа каҭәом, абыржәы еилалом, абыржәы ихысым уҳәо аҟынӡа, абри аҟынӡа ҳнеиуан. Уи аамҭазы ҳангьақәымшәоз дыҟан ҳколлегацәа. Ма хатә уск ыҟан, ма џьара даҳнагеит, уигьы иҟоуп, иҟоу изыҟоу шәасҳәоит сара. Ахатә интерес акәӡам иҟоу ари аԥсҭазаараҿы, ажәлар рҿы уаннеи, иулшо, абас иулшо, иулшо, иулымшо, нас усгьы иулшом. Убри азыҳәан срыҳәар сҭахуп абарҭ аҷкәынцәа. Уа ани ахатә интерес ҳәа сан изысҳәо, уа даҽа формак амоуп. Ани зыбжьы зҭиуагьы заҟаҩ ҟалода, ари аганаҿ заҟа ҟалода, ари аганаҿ уахьгьы иахо иалагоит. Нас уа акыр ҳахуеит, абри ҟауҵар, абри узаҳа, абри ҟауҵар, абри ҳа, уигьы иҟоуп. Ԥсҭазаараҿы иҟоу зыҟоу шәасҳәоит сара. Убри ашҟа шәхы шәмырхан. Зныкгьы исымҳәаӡеит сара, аоппозициа сатәуп, аҳәынҭқарра иахагылоу сартәуп ҳәа. Уара иутәу рыба абриоуп. Иасымхәеи, са истәуп абри. Иаухәаз ауп уара иутәу, егьыс уара узтәу ууаажәлар роуп, уҭаацәеи, уани уаби, ужәлар роуп узтәу. Ҳар даҽа формак ашҟа ииҳго ҳалагеит, ани убригьы рызынтәагьы. Авластгьы, уара авласт дарбан, уигьы ҳаҳтәоуп, аоппозициа дарбан, уигьы ҳаҳтәоуп, абарҭ аидкылароуп иаҭаху. Аидкылара ашҟа, убрахь шәхы шәырха, шәызынтәагьы инеираны иҟоу, иахьа шәыуа инеиуазаалакгьы, убрахь шәхы шәырха, аидкылара. Амала, ари дыԥсит ҳәа иахьа иуҳәар дыҟаӡам, аиаша уҳәароуп. Иҭаацәа рзыҳәан даанхеит, иҩызцәа рзыҳәан даанхеит. Миша иеиԥш иҵегьы ирацәаҩны иҳамазар, Аԥсынра аԥсҭазаара иҵегьы еиӷьхон ҳәа убас сахәаԥшуеит сара. Анцәа ҳахьчо ҳааигагәышьоит, аха аказы ҳаиҭахуп азоуп ҳзааиго, насгьы баша ҳаимхьчаӡеит абыржә зыӡбахә ҳамоу Миша иеиԥш иҟоу ауаа злоу ажәлар, арҭ гәаҭатәуп ҳәа ус даҳхылаԥшуазар ҟамлои. Аха иара ҳаргьы абри аибахьчара ажәа, убри ҳагьаанагон. Иахьагьы аибахьчара аҭахуп. Аныҟәеибагареи аибахьчареи ҳагзар ҟалап ҳәа изысҳәо, Миша имацара иакәӡам азҿлымҳара зыгхахьоу, иара убас иҟалеит, зегь реиҳа ҳагәы иалоу, иара иахьахәлаанӡа ауаа дрышьҭаны, шаҟаҩы ихәшәтәхьаз, шаҟаҩы ишьапы еиқәыркла, шаҟаҩы дрыцхраахьаз, иара изеиӷьхар акәын, аха иамуӡеит. Ара хәҷык ирҵауланы иҵегьы азхәыцра аҭахуп. Абри аҩыза ҟалара азыҳәан абри агәеибаҭара, аҽеибахьчара ҳацәмаҷхара изыхҟьеи? Изыҟалеи ус ҳәа? Иахьа Аԥсны иқәынхо аԥсуаа, анҭыҵ иҟоу илоу ҳдыруазароуп. Дзызҟазоу ҳдыруазароуп. Аӡәаӡәала ҳгәеибаҭароуп, ҳаибаԥшаароуп, адунеи аҵыхәаҿы дыҟазаргьы, абра Аԥсны дахәозар, абра даагатәуп. Изхысҳәо аусқәа рацәаӡаны ҳаԥхьа ишьҭоуп ҳзызхәыцша, иҟаҳҵаша, ирыцҳаҳшьаша, ҳазхаҵгылаша. Михаил Сангәлиа иԥсҭазаара далҵит 2024 шықәсазы ачымазара бааԥс иахҟьаны, 72 шықәса дшырҭагылаз. Иара дызхьымӡаз иусқәа ихшара инарыгӡоит. Еиҳау насыԥгьы ыҟамзар ҟалап, раб иԥара иаԥсаны, рқыҭауаа мацара акәымкәа, Аԥсны иӷәӷәаӡа иахьалагылоу.